Ko e tau hoko atu pē eni ʻi heʻetau talanoa ko eni ki he fituʻi talanoa, ʻa ia ko e fituʻi talanoa makatuʻunga ia ʻoku fatu ai ʻa e ngaahi kosipeli ʻe fā. Naʻa tau pehē foki heʻetau ngaahi polokalama ko ē, ko e fituʻi talanoa ko ia ʻoku fatu ai ʻa Mātiu, ko e fituʻi talanoa tatau pē ʻoku fatu ai ʻa Maʻake, fituʻi talanoa tatau pē ʻoku fatu ai ʻa Sione, ʻa Luke, fituʻi talanoa tatau pē ʻoku fatu ai ʻa Luke. ʻA ia ko e fituʻi talanoa ko ia, ko e talanoa ʻo e papitaiso ʻo Sīsū, talanoa ʻene hanga ʻo veteange kitautolu mei he ngaahi haʻi kotoa pē ʻa Sētane, he kuo ne haʻi ʻe ia ʻa Sētane. Ko e talanoa ʻo ʻene pekia, talanoa ʻo ʻene toetuʻu, talanoa ʻo ʻene hāhā holo hili ʻene toetuʻu, talanoa ʻo e pau ke malangaʻaki ia, ʻa e fakatomala ʻi hono huafa ki he ngaahi kakai kotoa pē, talanoa ʻene hāʻele hake mo ʻene toe foki mai ke fakamaau e kau moʻui mo e kau pekia. Ko e fituʻi talanoa makatuʻunga ia ʻo e ngaahi kosipeli. Tau hoko atu ko eni te tau sio leva ki he anga ʻo e hā ʻa e fituʻi talanoa ko ia ʻi he kotoa ʻo e ngaahi kosipeli. Ko e ke fokotuʻu, ko hono moʻoni ʻoku fatu ʻa e kosipeli ʻe fā, fatu taha taha kinautolu ʻi he fituʻi talanoa ko eni. ʻA ia, ʻa ka mole tau kamata he kosipeli ʻa Mātiu. Ko e talanoa ko ē ʻo e papitaiso ko ē ʻo Sīsū, ʻoku talanoa, ʻoku hā ia ʻia Mātiu vahe 1 ki he vahe 3. Moʻoni pē ʻoku kamata ia ʻi he tohi hohoko, pea ʻaloʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea hoko mai kau maki ki Selūsalema, pea fakatangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e kotoa e talanoa, ngaahi talanoa ko hono ʻaloʻi mo hono fakatangaʻi ia, ʻoku tafe kotoa hake pē ki he papitaiso ʻo Sīsū ʻe Sione. ʻOku ou manatu ko e ʻosi pē ʻaloʻi ʻa Sīsū, pea ʻoku longo e talanoa ia ʻo Sīsū, ko e ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaʻatā kiate kitautolu ke tau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Nāsaleti. Ko e pē ngaahi fakafuofua e himi ʻa Molitoni, mahalo pē ʻoku maheni mo e niʻihi ʻo kimoutolu, himi 616, tau kui kai puli, tamasiʻi ki langi. Ko e talanoa ia, ko e fakafuofua pē ʻa Molitoni, he meʻa ko ē ʻoku ne pehē. Ko e ngaahi meʻa naʻe fai ʻi Nāsaleti, ʻene nofo ko ē. Mahino pē, naʻa nau foki ko ē mei ʻIsipite, pea nofo Nāsaleti e ʻEiki. Pea ʻoku mahino ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai ko ē ʻi Nāsaleti, ka mai te tautolu, ne fai ʻi Nāsaleti ngaahi tamaiki. ʻUtuvai, kei tauhi tamasiʻi. Mahino foki naʻe tokolahi siʻi fānau ʻa e ongo mātuʻa, ʻa ia naʻe ʻi ai e ngaahi tokoua ʻe fā ʻo Sīsū, Sēmisi, Siosifa, pea mo Saimone, mo Siuta. ʻI he kau tangata ē ko ē nima ʻa Sīsū, pea lele mo hono fanga tuofāfine mahalo pē naʻe toko tolu. ʻA ia ko Sīsū naʻa ne hanga tauhi kinautolu, ne fai e tauhi e siʻi tamaiki ko eni. Pea talamai leva ʻe Molitoni, ʻoku ou fakaʻamu ke u hangē ko ia, fai ʻeku fatongia, heiʻilo te ne tali ke u tuʻu heʻene tau. Kae kehe, ko e fakakaukau ko ē, ko e foʻi taʻu ʻe tolu noa ko ē, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ki ai, ko e kiʻi konga pē ʻene taʻu 12, fakamatala ki ai ʻa Luke, ʻa ia ʻoku pehē naʻe hā mai ai ʻa e ʻEiki ia, naʻa nau ō ki Selūsalema ki he Pāsova. ʻA ia ko Luke, ʻoku ʻi ai e Pāsova ʻe ua, ne fakamatala ki ai. Kae kehe, ko e fituʻi talanoa ko eni, mahino ʻaupito pē ia, naʻe tō pē fakamamafa ia ko ē ʻa e ngaahi kosipeli kotoa ʻe fā, ki he foʻi taʻu ʻe 3 ko ē ʻo e ngāue ʻa Sīsū, he koeʻuhi ko e kosipeli ia. Ko e ongoongolelei ʻa e foʻi taʻu ʻe 3 ko ē ʻo ʻene ngāue, fakafaifekau, pekia, pea telio, pea fakatoetuʻu ia, pea ne hāʻele hake ki he langi, te ne toe hāʻele mai ke fakamaau ʻa e kau moʻui mo e kau pekia. Ko e foʻi ngaahi fakakaukau ia naʻe fokotuʻu ʻi he ngaahi, ʻoku mou meaʻi pē ʻoku tau talanoa pē, he koeʻuhi ʻoku ou laveʻi pē ngaahi fakafuofua ko ē ʻa e kau ako, ngaahi fakafuofua ʻa e kau taʻetui ki he kosipeli. Ko e foʻi ngaahi kaina naʻa nau pehē nautolu ia, naʻe malangaʻi ʻe Sīsū ia ʻoku tuʻunuku mai Puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea pekia ʻa Sīsū ia, pea toetuʻu, hāʻele hake, pea mahino ki he kau ako ia ʻoku tuai e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ko hono ʻuhinga e faʻu e ngaahi kosipeli tokua, koeʻuhi ke nau hanga ʻo fokotuʻu ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. ʻOku ʻikai hoko mai ʻa Sīsū ʻi honau kuonga, kae toki hoko mai e kahaʻu. Ko au ʻoku ou hanga fakamatalaʻi, fakalelei ʻaupito pē ko e ngaahi palofisai ko ē ʻa Sīsū ki heʻene toe hoko mai ko ē ʻoku hā ʻia Mātiu 14, Maʻake 13, Luke vahe 21. Ko e ngaahi palofisai ko ia, naʻe hoko kotoa ia ʻi he pekia mo e toetuʻu, hāʻele hake ʻa Sīsū. ʻA ia ko e talanoa ko ē hāʻele hake ʻa Sīsū, hāʻele mai ʻa Sīsū ʻi he ʻao, ko ʻene hāʻele hake ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻa eni ia ʻoku kei fai ni. Naʻe hoko pē he kuonga ko ia. ʻA ia naʻe ʻosi mahino ʻaupito pē ki he kau ako, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, te nau sio ʻi honau kuonga, ʻikai ʻosi e toʻu tangata ko ē, ko e ʻuhinga ia, ʻa ia ko e meʻa ʻoku faʻa lau ko ē he niʻihi, tokua naʻe hala e lau ʻa Sīsū, naʻe ʻosi e toʻu tangata ko ē, ʻoku teʻeki ai ke toe hoko mai ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ke ne hāʻele hake ki he langi. Ko ʻene hoko hake ʻi he ʻao, ʻa ia ʻoku fakakakato e talanoa ʻa Taniela vahe 7 veesi 13 mo e 14, ke talu mei muʻa. Kae kehe, ʻa ia, ko e talanoa hono papitaiso, ko e talanoa ʻa Mātiu, ko e papitaiso ʻa Sīsū, Mātiu 1 ki he 3. Talanoa ko ē hono veteange kitautolu meia Sētane, Mātiu vahe 4 ki he vahe 20. Talanoa ʻene pekia, Mātiu 21 ki he 27. Talanoa e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, Mātiu 28 veesi 1 ki he 10. Talanoa e hāhā holo ko ē ʻa Sīsū ko ē hili ʻene toetuʻu, Mātiu 28:11 ki he 17. Talanoa ko ē hono fekau atu kinautolu ke malangaʻaki ʻa Sīsū ki he ngaahi puleʻanga, Mātiu 28 veesi 18 ki he 20. Ko e talanoa ko ē ʻo e hāʻele hake mo e toe foki mai ʻa Sīsū, ʻo Mātiu 18 veesi 20. ʻA ia mou meaʻi, ko e palōmesi ʻa Sīsū naʻe pehē, te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, ko ʻene pehē ko ē te u ʻiate kimoutolu, ʻoku kakato pē ai ʻene hāʻele hake ki he langi, ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, fekau mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo mo kitautolu, ʻa eni ʻoku tau kei nofo mo ia. ʻA ia, ko ʻene kakato e fituʻi talanoa he Kosipeli ʻa Mātiu, tau hiki a Luke, kia Maʻake. Ko e Kosipeli ʻa Maʻake, ko e talanoa hono papitaiso, Maʻake 1, veesi 1 ki he 11. Talanoa ko ē hono veteange kitautolu meia Sētane, ʻo Maʻake 1 ia, veesi 12, lele ai pē ki he ngataʻanga ʻo e vahe 10, ʻa ia ko e veesi 52, 10:52. Talanoa hono tolu, talanoa e pekia ʻa Sīsū, Maʻake vahe 11 veesi 1, ki he ngataʻanga ʻo e vahe 15, ʻa ia ko e vahe 15 veesi 47. Talanoa e toetuʻu ʻa Sīsū, Maʻake 16, 1 ki he 8. Talanoa ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū, hili ʻene toetuʻu, Maʻake 16 veesi 9 ki he 14. Talanoa ko ē ʻo e pau ke malangaʻi ʻa Sīsū ki he kakai kotoa pē, Maʻake vahe 16, veesi 15 ki he 18. ʻA ia ko e kiʻi konga eni ʻoku ʻikai ke tau faʻa lau ʻe tautolu ka ʻoku pehē ʻe Sīsū, naʻe talaange kiate kinautolu, mou ō ki māmani, malangaʻaki e Kosipeli ki he meʻa fakatupu kotoa pē. Ko ia ʻe tui pea papitaiso ʻe fakamoʻui. Pea ko ia he ʻikai tui, ʻe fakahalaiaʻi ia, pea ʻe lī ia ki heli. Pea ne toki hanga leva ʻo talaange e ngaahi meʻa kiate kinautolu, ko e ngaahi fakaʻilonga ia ʻoku pau ke malangaʻaki. Ko e talanoa fakaʻosi leva, ko e talanoa ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū, ʻa ia talanoa fika fitu ʻoku hā ia Mātiu vahe, ʻe Maʻake vahe 16:19 ki he 20, hili e ngaahi meʻa ko ia, naʻe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, naʻe ʻohake ia ki he langi. ʻA ia ko hono ʻohake ko ē ki he langi, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ko ē ʻa Sīsū, te mou mamata ki he hoko mai e Fānautama ʻa Tangata. Ko e ʻuhinga ke ne hoko mai ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai, koeʻuhi ke ʻoange ki ai ʻa e pule ʻo e fuʻu ʻunivēsi ko eni. Pea ʻalu leva e kau ako ʻo malangaʻaki ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e kakato e talanoa ʻe fitu ʻia Maʻake. Ko ʻene aʻu ko ē kia Luke, ko e fituʻi talanoa ko ē ʻoku langa ai ʻa Luke, papitaiso, Luke 1 ki he 3. Talanoa ko ē veteange kitautolu ʻe Sīsū meia Sētane, Luke vahe 4 ki he vahe 19 veesi 27. Talanoa ko ē pekia ʻa Sīsū, Luke vahe 19 veesi 28 ki he vahe 23. Ngataʻanga ko ē vahe 23. Talanoa e toetuʻu ʻa Sīsū, Luke vahe 24 veesi 1 ki he 12. Talanoa e hāhā holo ʻa Sīsū, Luke vahe 24 veesi 13 ki he 43. Talanoa ko ē pau ke malangaʻaki ʻa Sīsū ki māmani kotoa, Luke vahe 24 veesi 44 ki he 49. Talanoa ko ē ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū ke ne toe foki mai ke fakamaau e moʻui mo e kau pekia, Luke vahe 24 veesi 50 ki he 53. Pea ko Sione leva, ʻoku toe langa pē mo Sione ʻi he fituʻi talanoa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e talanoa e papitaiso, hono papitaiso ko ē ʻo Sīsū ʻe Sione, Sione vahe 1. Meia Sione vahe 2 ki he ngataʻanga ʻo Sione vahe 12, ko e talanoa ia hono veteange kitautolu meia Sētane ʻi he ngaahi ngāue fakafaifekau naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi māmani. Pea ʻoku taau ke pehē mo ʻetau ngaahi ngāue fakafaifekau. Talanoa hono tolu e pekia, Sione vahe 13 ki he vahe 19. Talanoa hono fā e toetuʻu, Sione vahe 20, 1 ki he 18. Talanoa hono nima ʻene hāhā holo hili ʻene toetuʻu, Sione vahe 20 veesi 19 ki he vahe 21 veesi 14. Talanoa hono ono, ʻa e pau ke malangaʻaki ia ki māmani, kamata ʻaki ia hangē ko ē ʻa Sīsū ʻo ʻekeʻi ko ē ʻofa ʻa Pita pea ne talaange, fafanga ʻeku fanga lami. Pea talanoa hono fitu leva, toe foki mai ʻa Sīsū. Ko ia ʻoku lea ko ē ʻa Sīsū ko ē kia Pita ʻo pehē, kapau ko hoku finangalo ke nofo e tangata ni, kae ʻoua ke u toe foki mai, te u toe foki mai pē au ki ai. ʻA ia, ko Sione pē ʻoku ne talamai ʻe hāʻele hake ʻa Sīsū pea ʻe toe foki mai. Kae kehe, ko e fituʻi talanoa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Talanoa e papitaiso ʻo Sīsū, veteange kitautolu meia Sētane ʻe Sīsū ʻaki ʻene hoko mai mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pekia, talanoa ʻene toetuʻu, talanoa ʻo e hāhā holo hili ʻene toetuʻu ʻaho ʻe 40, pau ke malangaʻaki ia ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, talanoa ʻene hāʻele hake ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai te ne toe hāʻele mei ai ke fakamaau e moʻui mo e mate. Ko e fituʻi talanoa ia ʻoku fatu ai ʻa e ngaahi kosipeli ʻe fā. Fatu tahataha e ngaahi kosipeli ʻe fā. He koeʻuhi, naʻe taha pē kosipeli naʻe malangaʻaki ʻe he kau ʻaposetolo. Pea naʻe taha pē meʻa naʻa nau mamata ki ai. Ko e ʻEiki ko ē naʻa nau mamata ki ai, ko e ongoongolelei ia naʻa nau mamata ki ai ʻo nau feohi mo ia, mei he papitaiso ʻo Sione ki heʻene toe hāʻele hake. ʻA ia ko e fituʻi talanoa ia, ko e makatuʻunga ʻa hono langa hono fatu ʻo e ngaahi kosipeli